Bi'n Putzbüdel. Dat is nu puttegal, wat een to'n Keerl seggt, de di de Hoor snieden or den Boort raseren deit. Hoorsnieder, Putzbüdel, Barbeer, Barbutsch or Snutenschraper. Wohr is, du höörst jümmers dat Nieste ut de Stadt or beleevst dor faken wat Vergnöögtet. Guschi Rettmann vertell mi, wat em annerletzt in Eckernföör passeert weer. Een lütt Jung keem in den Salon un de Putzbüdel fluuster sien Kunn op en Stohl to: „Dat is woll dat döschigste Kind von de Stadt, glööv mi dat. Wenn ik mit dat Hoorsnieden bi di trecht bün, warr ik di dat wiesen.“ As de Kunn betahlt harr, nimmt de Barbeer in de een Hand een 5-Euro-Schien un in de anner Hand twee 1-Euro-Münten, geiht op den Jung to, wiest op sien Hannen un seggt: „Na, mien Jung, wüllt wi mal weller uns lütt Speel maken? Söök di doch wat ut.“ De lütt Butscher grippt na de twee Geldstücken un haut foorts af. „Na, wat heff ik di seggt?“, meent de Hoorsnieder nu heel spöttsch to sien Kunn. „De Jung lehrnt dat woll nie nich. He warrt un warrt nich klöker.“ Lütt beten later geiht de Kunn ut den Salon un süht den lütten Knirps mit en groot Ies vör de Iesdeel stahn. Nielich fraagt de Mann em: „Hey, mien Lütten, vertell mi doch bloß mal, worüm du de twee 1-Euro-Münten nahmen hest un nich den 5-Euro-Schien.“ „Nee, ik bün doch plietsch, denn speelt de Friseur doch nie nich weller mit mi.“